Obrigado. Obrigado, Presidente. Bom dia ba maluk deputadu sira hotu, señór vise-ministrus, audiénsia, povu Maubere no Buibere também. Saudasoens revolusionáriu. Primeiru, hakarak apresia ba esforsu koletivu husi Komisaun C nian, ne'ebé maka tékniku sira konsege elabora hotu ona relatóriu no aprezenta ona iha Parlamentu, hodi ita bele halo apresiasaun. Apresiasaun foka ba pontus esensiais rua, ida maka vizita fiskalizasaun ba konstrusaun naviu Haksolok, ne'ebé maka komisaun, hanesan ekipa konjuntu ida. Hasoru mós ho dirijentes Atlantic Eagle nian. Nune'e husi relatóriu ne'ebé aprezenta, apresia mós ba tékniku sira Komisaun C nian, ne'ebé mak halo relatóriu ida ke di'ak, realístiku, maibé, iha métodu de aprezentasaun ne'ebé mak loloos, depois de hetan apresiasaun iha plenária, ha'u sujere para atu bele dehan, depois de ida-ne'e mak foin bele halo opiniaun ba iha públiku. Tanba ne'e estudu komparativu, la'ós fiskalizasaun. Ne'e primeiru. Segundu, bele husi relatóriu apresiasaun, relatóriu estudu komparativu, fiskalizasaun ne'e, labele uza média halo divulgasaun de'it. Tenke ezije ba tribunál ou Ministériu Públiku halo investigasaun. Ne'e para bele revela realidades ne'ebé mak iha. Se lae mak ita uza média hodi buka atensaun de'it, maibé prosesu la la'o, ne'e ladún di'ak ida. Estadu atu ba oin, Estadu atu di'ak, tenke iha prosesu ne'ebé mak la'o. Ha'u kontinua ho ha'u-nia intervensaun. Señór Ministru bele foti hela nota, karik orsida bele foti dokumentu ne'e ha'u. Inan-aman sira husi eskola EBC Hauba, sira lamenta ho dirijente ka diretór eskola ho ninia apoiu GAT sira, adjuntu, halo kobransa, kontribuisaun ba estudante finalista sira, kada ema ida ho 27.50 centavos. Ema ida. Ho osan ne'ebé mak ohin ha'u temi, ne'e mak sira foin autoriza ka estudante sira hodi partisipa ka tuir ezame. Se 27 centavos ne'e sira la tau, sira labele partisipa ka tuir ezame nasionál. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé mak ezije tebes ita-nia intervensaun, liuliu Ministériu Edukasaun, Edukasaun Munisipál, atu bele halo intervensaun ho urjente, hodi hapara atu hahalok sira hanesan ne'e. Inan-aman sira lamenta, Señór Ministru, tanba iha estudante finalista hamutuk na'in 128. Sira lamenta tebes tanba se osan ne'ebé maka labarik sira tenke hatau hamutuk ne'e atu bele dehan por volta de 3000 e tal. Se ida-ne'e akontese, sira hakarak husu, tanba saida mak sira tenke tau osan hanesan ne'e. Eskola ida bázika ne'e, ne'e ke tuir Konstituisaun hatete ne'e ba, ne'e gratuita. Kobransa ida-ne'e, kontribuisaun ida-ne'e, dala ruma bele sai hanesan mós esplorasaun ida. Tanba ne'e inan-aman sira husu, se governu ne'e fulan-fulan selu sira, tanba saida mak sira tenke husu kontribuisaun ba ami inan-aman sira. Ami-nia oan sira eskola iha fatin seluk la husu kontribuisaun hanesan ne'e, maibé eskola EBC Hauba bele husu to'o hanesan ne'e. Tanba ne'e husu ba Señór Ministru, tenke admite ka autoriza Ministériu Edukasaun hodi halo intervensaun lalais, husu mós ba Provedór Direitus Umanus atu halo investigasaun, karik KAK se funsiona, tenke halo investigasaun ba dirijente eskola ne'e. Tanba ne'e la'ós foin primeira vez. Ha'u foti asuntus ne'e dala rua dala tolu ona ne'e. Tanba ne'e husu ba Ministériu Edukasaun, diretór eskolas, diretór servisu munisipál, munisípiu Bobonaro nian, no diretór ajente fiskalizasaun iha munisípiu Bobonaro, karik rona ha'u-nia intervensaun ne'e, tenke halo intervensaun direta ba iha eskola EBC Hauba ne'e. Tanba ne'e fó prejuízu, halo violasaun ba direitu estudante sira-nian. Muito obrigado. Obrigadu barak, señora.